สวัสดีครับ ลุงดมเล่าเรื่องผี ห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ดครับ พาทุกท่านมาฟังเรื่องราวของบ้านพักตำรวจร้าง เสียงไห้อยู่ในบ้านพักหลังนั้น เวลากลางคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่ได้บ่โดนครับ ในสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่ง ในต่างจังหวัดของภาคอีสาน ผู้ใดผู้ใดเคยผ่านไปโรงพักแห่งนั้น ในจังหวัดนั้น สิฮู้กันดีว่าสมัยก่อน เขาสิมีบ้านพักตำรวจ อยู่ในบริเวณเดียวกันกับโรงพัก เป็นบ้านไม้สองชั้น ข้างบนเป็นไม้เก่า ๆ ด้านล่างเป็นพื้นยกสูง ใต้ถุนโล่ง แต่พอเวลาผ่านไป เข้ายุคสมัยใหม่ ตำรวจรุ่นใหม่ๆ เริ่มมีบ้านอยู่ในเมือง บ้านพักพวกนี้จึงถูกปล่อยถิ่ม บ่มีผู้ใดดูแล ขาดการดูแล ขาดการเอาใจใส่ ปล่อยให้บ้าน พักหลังนั่นละ ผุๆ พังๆ และบรรยากาศเงียบๆ คือยังถูกลืม บ่มีผู้ใดใส่ใจมัน และหนึ่งในนั้นครับคุณผู้ฟัง ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยู่บ้านพักหลังนั้น บ้านพักหลังนี้ เป็นบ้านไม้สองชั้น สภาพโทรมเวลานั้นครับ หน้าต่างหัก ประตูเอียงเทเลเท บันไดเวลาย่างขึ้นไปเบิ่งนี่ ยกเยกยกเยก เหมือนสิพังลงแหล่บ่แหล่ เมื่อวันเวลาผ่านไปล่วงเลยไป แต่สิ่งที่เป็นตาย้านบ้านพักหลังนี้คือ เขาว่ากันว่า มันมีคนเห็น คนเห็นและได้ยินเสียงผู้หญิงไห้อยู่ในบ้านหลังนั้น ได้ยินเสียงแว่วๆ เขาว่าแบบนี้ครับ คืนหนึ่ง มีตำรวจนายหนึ่งเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งใหม่ คืนนั้น เขาเข้าเวรอยู่คนเดียว อยู่ในโรงพักนั่นละ บรรยากาศมื้อนั้นเงียบ เงียบผิดปกติ บ่มีคดีให้เฮ็ด บ่มีคนย่างผ่าน บ่มีรถแล่นเข้ามา มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้หน้าโรงพัก ดังสู้ๆ ตอนนั้น เขานั่งอยู่หน้าโรงพัก อยู่โต๊ะเวรนั่นแหละครับ สายตาของเขานี่เผลอมองออกไปด้านหน้าโรงพัก ตรงบ้านพักหลังนั่นละ ตรงนั่นแหละ เป็นบ้านพักร้างหลังนั่น หลังที่คนบอกว่าได้ยินเสียงคนไห้ บ้านพักร้างหลังนั่น ตั้งอยู่แบบเงียบๆ มื้อนั้นมืดสนิท เหมือนกำลังจ้องมองมาที่โรงพักแห่งนั้น เขาเล่าต่อว่า ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนได้ เขาก้มเบิ่งนาฬิกาอยู่ข้อมือเขา ตำรวจคนนั้นครับ แล้วทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียง เสียงไห้ของผู้หญิงดังแว่วๆ มา เสียงสะอื้นดังมาจากบ้านร้างหลังนั้น เสียงผู้หญิงคนนั้นไห้ดังขึ้นมา เขาได้ยิน ตำรวจคนที่เข้าเวรอยู่ครับ ตำรวจคนนั้นชะงัก เอียงหูฟัง เสียงนั้นดังมาจากบ้านพักร้างหลังนั้นอย่างชัดเจน ตอนแรกๆ เขาคิดว่าอาจสิมีคนร้ายพาผู้หญิงมาเฮ็ดบ่ดีบ่ร้าย ในฐานะที่เป็นตำรวจ เขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นทันทีเวลานั้น เพราะว่าเป็นตำรวจจบใหม่ ต้องแข็งแรง ต้องกระฉับกระเฉง เขาว่าแบบนี้ครับ เขาหยิบไฟ ฉาย แล้วย่างออกไปเบิ่ง ยิ่งย่างเข้าไปใกล้ๆ เสียงไห้ยิ่งดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เสียงผู้หญิงเทิงไห้เทิงคาง อยู่บ้านพักหลังนั้น ลมพัดแฮงดังมาดังวูบผ่านหน้าเขาตอนนั้น ไม้กระทบกัน ดังเฟียด บันไดบ้านสั่นโยก เขาค่อยๆ เหยียบขึ้นไปทีละขั้นละขั้น เอียดอาด เอียดอาดขึ้นไป ตอนนั้น พอขึ้นไปถึงชั้นบน เสียงฮ้องดังมาจากมุมห้องด้านในของบ้านพัก ร้างหลังนั้น มีทั้งฝุ่น มีทั้งหยักไย่เต็มไปเบิด บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง เพราะมันเป็นบ้านร้าง เขายกไฟฉายขึ้นไป ส่องไปตามเสียง เสียงนั้น เขาเห็น เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่บนมุมห้อง ห้องนั้น เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผมขาวยาวปิดหน้า เธอนั่งกอดเข่า โตสั่น และร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในมุมห้องห้องนั้น เขาคิดว่าคงสิเป็นคนนั่นละ คนขึ้นมาหยังล่ะ คือผู้หญิงคนนี้โดนทำร้ายติ เขาค่อยๆ ย่างเข้าไปใกล้ๆ ตำรวจคนนั้นครับ ส่องไฟฉายไปใกล้ๆ แล้วจังหวะนั้นเอง ไฟฉายของเขาส่องไปโดนหน้าของผู้หญิงคนนั้นทันที ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ค่อยๆ เงยหน้าขึ้น หน้าของเธอขาวซีด ตานี่ปลิ้นทะลนออกมา มีของเหลวสีเหลืองปนแดงไหลออกจากดวงตา จากจมูก จากปาก เหมือนกับว่าขาดอากาศหายใจ หรือว่าคนตายแบบนั้นแหละครับ เขาชะงักทันที ตำรวจคนนั้น ขานี่ก้าวบ่ออก สิถอยก็ถอยบ่ได้ เหมือนร่างกายเขานี่ถูกมัดตรึงเอาไว้ตอนนั้น แล้วจู่ๆ ไฟฉายในมือก็หล่นแกร๊งลงพื้น เสียงบางอย่างดังขึ้น ไฟฉายหลุดจากมือเขาตกลงพื้น แสงไฟกิ้งกรอกๆ ไฟฉายกิ้งกรอกไปทิศทางของผู้หญิงคนนั้นที่ไห้อยู่ และในความมืดนั้น เขารู้เลยว่าเกิดอิหยังขึ้นกับโตเขาและเธอ ไฟฉายอันนั้นกิ้งไปอยู่ต่อหน้าของผู้หญิงคนนั้น ตอนนั้น สติแตกทันทีครับ ตำรวจคนนั้น เขารวบรวมแรงทั้งเบิด กระโดดลงจากบันไดจากบ้านหลังนั้นละ กระโดดลงมา กระโดดบันไดแทบขาแทบหัก กระโดดลงมาแทบสิบ่คิดชีวิต เกือบขาหัก เกือบเอาชีวิตบ่รอด เขาแล่นกลับเข้ามาในโรงพัก เข้าไปในห้องน้ำ เปิดน้ำล้างหน้าล้างตา เอาน้ำราดหัว เกิดอิหยังขึ้น เขากระตุ้นความรู้สึกตัวเอง มือนี่สั่น ใจเต้นตุบๆๆ เหมือนใจมันสิทะลุออกจากหน้าอกนั่นละ พอเขาเริ่มมีสติ เขาออกมายืนเหลียวเบิ่งบ้านหลังนั้น เขาเห็นไฟฉายตกอยู่พื้น แสงไฟก็ยังส่องอยู่ในห้องห้องนั้น และก็ยังคงเปิดอยู่ แสงส่องขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น อยู่ในห้องห้องนั้น เหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น ห้องนั้น แต่เขาบ่กล้าเข้าไปอีกแล้ว บ่กล้าเข้าไปเอาอีกแล้ว คืนนั้น เขาโทรหาเพื่อนตำรวจนำกัน เอิ้นให้มาอยู่เป็นหมู่ และพอตอนเช้า เขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนที่เป็นรุ่นพี่ฟังว่า มื้อคืนนี้เขาเจอเรื่องแบบนี้ รุ่นพี่เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนสิเว้ากับตำรวจคนนี้แหละว่า เอ็งเจอเข้าไปแล้วแม่นบ่ล่ะ เจอดีเข้าไปแล้ว ว่าแล้วต้องเจอสักคนหนึ่ง ต้องมีตำรวจอยู่ในนี่เจอสักคนหนึ่ง เจออีหลี ตำรวจคนนั้นเล่าให้คนที่โดนตำรวจโดนผีหลอกนั่น เล่าให้ฟังว่าบ้านพักหลังนั้นน่ะ เมื่อก่อนมีตำรวจอยู่กับเมีย ตอนมารับตำแหน่งใหม่ แต่มื้อหนึ่งตำรวจคนนั้นไปมีเมียใหม่ เมียจับได้ เมียเสียใจหลาย น้อยใจ จนคิดสั้นฆ่าโตตาย เธอ ผูกคอตายอยู่ในห้องห้องนั้น ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ก็บ่มีผู้ใดได้ยินเสียงไห้ของเธอ แต่บางคนก็เว้าว่าเห็นเธอนั่งอยู่มุมห้องห้องนั้น บ้านร้างหลังนั้น บ้านอยู่ในสภาพเดิมๆ โทรม ๆ เหมือนคืนที่เธอตายนั่นละ หลังจากนั้นเป็นต้นมา บ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นอีก บ้านหลังนั้นได้กลายเป็นบ้านร้าง บ้านพักตำรวจร้าง จนถึงทุกมื้อนี้ และบางคืน ถ้าเฮาย่างผ่านโรงพักแห่งนั้น ในเวลาที่เงียบที่สุด อาจสิได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นไห้สะอึกสะอื้นอยู่แบบนั้น ลอยออกมาจากบ้านไม้เก่าๆ หลังนั้นก็เป็นได้ ขอบคุณกับการติดตามห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ถ้าท่านใดที่เจอเรื่องราวแบบนี้ ฝากคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟัง อย่าเก็บไว้ ห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ลุงดมเล่าเรื่องผี ลาทุกท่านไปก่อน คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ